الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، گر اس میں ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ باغ جنت میں محمد مصطفیٰ مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے، ہم اٹھاتے جائیں گے۔ نہایت ہی واجب الاحترام دوستان گرامی، اللہ کریم دی بہت ساری حمد و ثنا کہ اڄ دا وقت اللہ پاک اپݨی یاد وچ خرچ کرݨ دی توفیق ݙتی ہے۔ اوندے توں بعد بے شمار اللہ دے نبی حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس دے اتے بے شمار تحفہ درود و سلام دی سعادت حاصل کریندے ہیں۔ اللہ پاک حق سݨݨ، سمجھݨ، بیان کرݨ تے عمل کرݨ دی توفیق نصیب فرماوے۔ اللہ تعالیٰ محترم حاجی محمد اکرم صاحب ہوراں دی اہلیہ محترمہ دے ایصال ثواب واسطے اے محفل پاک ہے۔ اللہ پاک مرحومہ دی بخشش فرماوے، اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے، اللہ تعالیٰ انہاں دے درجات کوں بلند فرماوے۔ حضرات گرامی، پروگرام تاں انشاءاللہ دیر تک دا پتہ لڳے جو جاری رہسی ماشاءاللہ۔ تے اساں ول ظاہر ہے ہر پاسے خدمت دا موقع ݙیوݨا ہوندے۔ تے ہک ٻئے دوست رستے اچ آندے ہوئے آکھے 3 وڄے دعا ہے بھئی تساں آوݨے پہنچݨے پکے 3 وڄے۔ اچھا بھئی ٹھیک ہے۔ حالانکہ میں پہلے عرض کریناں کہ تھوڑا جیہاں ساکوں مولویاں کوں یار ݙس ݙتا کرو، بندہ کوئی پروگرام اڳوں پچھوں سیٹ کر گھندے، تساں سارے کم چنڳے کیتے کرو محبت نال۔ اے کوئی عیب کائنی جو اپݨے امام کوں تساں ہک ݙینہہ پہلے تے ݙسو، یار، ساݙا ایں پروگرام ہے۔ بہرحال، میں تہاݙے واسطے آیا، اتھوں کہ او گھروں کہروڑ پکا ہی جو میکوں تہاݙی اطلاع ہے، میں تہاݙی دعوت دے اتے اتھوں پہنچ ڳیا، ماشاءاللہ، ٹائم دے اتے، الحمدللہ۔ تے اڳوں ظاہر ہے جیڑھلے بندہ ہݨ آ ڳئے، ولو ختم شریف تے وی پہنچݨا ہے۔ تے میکوں ایہ جیڑھے وچ منٹ ہن نا، انہاں دے وچ وچ انشاءاللہ کجھ ڳالھیں ول کریسوں، نہ تاں میں آکھیا اݙوں تھی آؤں، ول جیویں چلسی پیا، ول تاں بھانویں اتے تلے ہووے پیا، بندہ اوکوں قبول کیتی ویندا۔ بہرحال، اے انشاءاللہ 13 14 منٹ 15 ہن، انہاں دے وچ کجھ ڳالھیں کریندے ہیں۔ اللہ پاک قبول فرماوے۔ آکھو چا سارے آمین۔ حضرات گرامی، میں آیت پڑھی ہے، پہلے اوندا ترجمہ کر گھنوں، ول انشاءاللہ جتنے ڳالھیں تھی ویسن، اللہ پاک قبول کرے۔ کتھائیں ول ایویں نہ ہووے نا، ول بندے آکھن، مولوی یار، آیت پڑھی ہے، اوندا ترجمہ ہی نہیں سی کیتا۔ اے ڳالھ، پہلے ترجمہ کیتی ونڄوں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى"، فرمایا، جیڑھا وی بندہ چنڳے عمل کرے، او مرد ہووے یا عورت ہووے، لیکن شرط اے ہے، اللہ آکھے بھانویں بندہ کرے عمل، بھانویں عورت کرے عمل چنڳے، اللہ انہاں کوں قبول کریندے۔ یعنی اے کوئی قید نہیں کہ مرد چنڳے کم کرے تے عورت نہ کرے، عورت کرے تے مرد نہ کرے، اللہ آکھے نہ۔ مرد کرے چنڳے عمل تاں وی قبول ہن، عورت کرے تاں وی قبول ہن، لیکن ہک شرط رکھی اللہ، چنڳے عمل جیڑھا کرے، اللہ فرمایا، "وهو مؤمن۔" اللہ آکھے ہک شرط ہے، چنڳے عمل کافر کرے، فرمایا، بیکار ہن اوندے عمل، کہیں کم دے نہیں۔ لیکن بندہ ایمان آلا، مرد ہووے، عورت ہووے، اے چنڳے عمل کرے، صالح عمل۔ اللہ پاک نے فرمایا، جیڑھے ویلے ایمان آلا مرد عورت چنڳے کم کرے، اللہ اوندا بدلہ کیا ݙیندے؟ فرمایا، "فلنحيينه حياة طيبة۔" اللہ آکھے، مرݨ توں بعد میں ایں بندے، ایں عورت کوں، بی بی کوں جئیں اچھے عمل کیتن، میں مرݨ توں بعد پاکیزہ زندگی عطا کریساں۔ اڳوں وی فرمائے، ترجمہ پورا کروں تے میں ایندے اتے اڄ کجھ گفتگو کرنی ہے جو پاکیزہ زندگی عطا فرمیندے اللہ، ٹھیک ہے؟ اڳوں رب العالمین نے فرمایا، میں پاکیزہ زندگی وی ݙینا تے نال نال میں اللہ اے وی کرینا کہ "ولنجزينهم أجرهم۔" فرمایا، جیڑھے جیڑھے نیک عمل کر تے آندے، میں اللہ اوندی جزا وی اپݨے بندے کوں عطا فرمینا۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جزا وی اتنی۔ اللہ فرمائے، ݙیکھو نا، ہک ہے برابر برابر سودا۔ جاڳدے پئے وے نا مالکا، توجہ ہے کہ نہیں؟ دھپ دے پاسے نہ خیال کریندے رہوائے، مولوی آلے پاسے ہی توجہ رکھائے، کجھ مولوی آدھا پئے، ٹھیک ہے نا؟ کیا فرمایا؟ "ولنجزينهم أجرهم۔" اللہ آدھے، میں تہاݙے کیتے عملاں دی جزا ݙیساں، برابر برابر نہ۔ اللہ دے ݙیوݨ توں صدقے۔ اے رب، میں ہک نکتہ ہی ݙینا پیاں۔ پہلے آیت دا ترجمہ ول نکتہ عرض کرینا، توجہ کرو۔ اللہ فرمایا، میں بدلہ ݙیساں، اجر ݙیساں تہاݙے نیکیاں دا۔ تے اڳوں فرمایا، برابر برابر نہ میݙے بندے، "بأحسن"۔ اسم تفضیل دا صیغہ ہے۔ اللہ فرمایا، برابر نمھی ݙیندا۔ کوئی 50 روپے دے برابر نیکی کرے تے اتنی ݙیواں؟ فرمایا، نہ، نیکی 50 نمبر دی ہوسی، پر میں رب اجر جیڑھا ݙیساں، او 100 تے 200 تے 1000 تے لکھ گنا میں اللہ ودھ ݙیساں۔ احسن، زیادہ سوہݨا عمل ݙیساں، زیادہ بہتر بدلہ ݙیساں۔ کہندے کیوں؟ "ما كانوا يعملون۔" بندہ جیڑھا جیڑھا عمل کر تے آئے، میں اللہ اوندا بدلہ اوں توں بہتر عطا فرمیساں۔ ہݨ توجہ کرو ذرا۔ جیڑھا بہتر ݙیندے نا رب، اوندا تاں حساب کائنی۔ جاڳدے پئے وے مالکا؟ ہک ہے برابر، ہک دے بدلے ہک۔ اے اتھ کریمے ہے۔ اللہ کعبے اچ بندہ لڳا ونڄے تے ہک نیکی دے بدلے 1 لکھ نیکی۔ میں آکھدا جاڳ جاڳ تے توجہ نال سݨائے۔ ہک نیکی دے اتے 1 لکھ نیکی دا ثواب ہے۔ پتہ لڳا نہ ہر جا برابر ہے، نہ ہر عمل برابر ہے۔ جاڳدے پئے وے؟ ہݨ رب العالمین آپاں کوں ݙسے جو میرے بندے، متاں ایں حساب وچ رہوائے جو ہک دے بدلے ہک ملسی، کجھ ہک نیکی کر ویسوں تاں ہوندی جزا۔ اللہ آدھے، میں رب ہاں، جیڑھا نیکی کر تے آندے نا، اوندا بدلہ میں برابر برابر نمھی ݙیندا۔ اگر میں برابر ݙیواں ہا، میکوں رب کون آکھے ہا؟ فرمایا، میں رب تھی تے اپݨی طاقت تے پاور دا اظہار پیا کرینا۔ فرمایا، جیڑھا بندہ میرا نیکی کر تے آوے، اوں اپݨے بندے ہووݨ دے لحاظ نال نیکی کیتی ہے، لیکن میں رب جیڑھے ویلے جزا ݙینا، اپݨے رب ہووݨ نال عطا کرینا۔ سبحان اللہ۔ تساں حاضر ناظر ہی کائنی وے، ول میں کیا کراں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچی آکھو، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جناب والا، میں بہت وݙی ڳالھ کیتی ہے، تے تہاݙا ہاضمہ ہی درست ایویں ہے جو بھائی تساں آکھے مولوی آکھی ونڄ، جیڑھا کجھ آکھی ونڄ، آکھی ونڄ، آکھی ونڄ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں سمجھیندا پیاں جو لالچ ݙیویندی ہے میاں، بندہ لالچی ہے۔ اے عربی دا مقولہ ہے، الانسان حریص فیما منع۔ اللہ دے نبی فرمائے، انسان بڑا لالچی ہے، اساں اینکوں روکیا ہی ہے جو لالچ نہ کر، ول وی بڑا لالچی ہے۔ تے میں تہاݙے مطلب دی ڳالھ کیتی ہے جو میں، اچھا ایمان نال، کہ ہک دفعہ ول آکھو تے سبحان اللہ، تے نکتہ عظیم۔ سبحان اللہ۔ وعظ فقیر دا بڑے انداز نال تساں توجہ نال سݨسو تے بڑا اعلیٰ ہوسی۔ بے شک آواز سوہݨی والا سر لا تے پڑھ ویسی مولوی، اے تو کو نہ سݨیواں میں۔ لیکن الحمدللہ، جیڑھا میں وعظ کریساں، ایں توں اتے کر ونڄے کوئی تاں حساب کر گھنا ہے میرے نال۔ ہاں۔ توجہ ہے کوئی نہ؟ اے وعظ، اے شربت نہیں جو جیڑھا بݨاوے سچی میں بݨ ونڄے۔ وعظ، وعظ ہوندے۔ تو توجہ کرو، میں ڳالھ پیا کرینا۔ اللہ دا نظام ہی ایویں ہے۔ ݙیکھو نا، جاڳ تے سݨائے، جے برابر برابر نیکیاں ݙیوݨیاں، اللہ ہک حد، ہک پیمانہ مقرر کر ݙتے۔ مثال قرآن وچ ݙیوں نا، رب العالمین نے فرمایا، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا۔ فرمایا، جیڑھا بندہ نیکی کریندے، اللہ اتکر وی مہربانی فرمائی ہے کہ ہک نیکی دے بدلے میں اپݨے بندے کوں 10 نیکیاں ہوندی مثل عطا فرمیساں۔ سبحان اللہ۔ اور توجہ فرمیندے آوائے جناب والا، ہک مقام دے اتے رب العالمین نے اعلان فرمایا، فرمایا، جیڑھا بندہ ہک نیکی کریندے، میں اللہ ہک دے بدلے 100 نیکی عطا فرمینا۔ اے بھی قرآن وچ ہے، آیت پڑھ تے سݨا لیوا۔ فرمایا جناب والا تریجا سپارہ، فرمایا جیڑھا بندہ اللہ دی راہ دے اتے خرچ کریندے، حبۃ، فرمایا ہک دانہ خرچ کریندے، فرمایا رب العالمین میں اللہ ہک دے بدلے 100 نیکی عطا کرینا۔ فرمایا ہک دانہ سٹو، ہک سٹی سبع، بلکہ 700۔ سبحان اللہ، آکھو چا۔ ہک دے بدلے رب العالمین نے فرمایا، سبع سنابل، ہک دانے دے وچ میں اللہ ست سٹیاں پیدا کرینا، مکئی دے کنو، کݨک دے کنو، ڄاݨدے پے وے نا جاٹی وے۔ تے رب العالمین فرمایا، ہک دانے دے وچ میں ست سٹیاں پیدا کرینا، تے ہر ہر سٹی دے اندر 100، 100 دانہ موجود ہے۔ رب العالمین نے فرمایا، فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، فرمایا ہک ہک سٹی دے وچ 100، 100 دانہ موجود ہے۔ پتہ چلیا اللہ اعلان فرمائے، ہک نیکی ہے جیندا بدلہ 10 گنا عطا فرمینا، ہک نیکی ہے جیندا بدلہ میں اللہ 700 گنا عطا فرمینا۔ ول رب العالمین دے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، ہݨ ہئی، اے ہئی نظام۔ اڳوں رب دا ہک کرم۔ کیا؟ فرمایا جیڑھے ویلے بندہ اتھائیں نیکی کرے، ہک نیکی دے اتے 10 تے 700 گنا۔ لیکن رب العالمین نے فرمایا، جیڑھے ویلے میرا بندہ میں اللہ دے گھر دے وچ آ ویندے اتے آ تے ہک نیکی کریندے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ ہک نیکی دے بدلے اللہ لکھ نیکی دا ثواب عطا فرمیندے۔ سبحان اللہ۔ اور پتہ لڳا جو اللہ اے نظام نیکیاں زیادہ ݙیوݨ دا کیوں بݨائے۔ اے ہک دے بدلے لکھ والا ہر کہیں واسطے نہیں۔ فرمایا، جیڑھا جیڑھا میرے در تے محنت کر تے کعبے چ آ ویندے نا، میں اللہ ہک نیکی دے اتے 1 لکھ نیکی۔ توجہ نال۔ اتھ کر ہک نماز آپاں پڑھوں نا، ہک نماز تے 27 نمازاں دا ثواب، پنج نماز پڑھوں تے سوا سو توں 130 چلو تھی ویسی ثواب۔ 130، 135 نمازاں دا ثواب پنج نمازاں دے بدلے۔ جاڳدے پئے وے مارکا؟ لیکن ایہے پنج نمازاں کعبے اچ ونڄ تے چا پڑھوں، کعبے اچ۔ تے رب العالمین کیا فرمایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے رب فرمیندے جو میݙا بندہ جیڑھا کعبے اچ آ تے نماز پڑھدے نا، پنج نمازاں، اے پڑھݨا میݙے بندے دا کم ہے۔ اتھ کر پڑھیسی تے 130 نماز، تے جیڑھا میݙے گھر اچ آ تے پڑھدے، اللہ فرمایا، 5 لکھ نماز دا ثواب عطا۔ سمجھ آئی مارکا؟ کتنے نمازاں دا؟ 5 لکھ نماز دا ثواب، 5 لکھ۔ ہݨ تساں آپ اندازہ کرو، پتہ لڳا نہ نیکی کرݨ آلے برابر ہن تے نہ نیکی جنہاں دے اللہ دے دربار وچ نیکی ویندی ہے، نہ اللہ دی نگاہ دے وچ ہر بندے دی نیکی برابر ہے۔ توجہ ہے؟ نہ نیکی کرݨ آلے برابر تے نہ نیکی برابر۔ اللہ جیڑھے ویلے جزا ݙیندے، ہر کہیں کوں برابر نہیں ݙیندا۔ اگر ایویں ہووے ہا مارکا، توجہ کرو، تے ول تساں سݨے ہونے جیویں میں ݙسے جو ول نماز کوئی اتھ پڑھے ہا، ول وی 1 لکھ دا ثواب چلے وے ہا، تے جیڑھا کعبے اچ پڑھے ہا ہوں کوں وی، ٻولو، 1 لکھ دا ثواب چلے وے ہا۔ لیکن توجہ کرو، میݙا ٹائم جیڑھا ہا او پورا تھی ڳیا، صرف 2 منٹ رہندے پئے، 2 منٹ۔ میں اپݨے ٹائم دے مطابق ݙو ڳالھیں عرض کرینا۔ اے نا متاں آکھا ہے جو ہک مولوی صاحب ٻیا آ ونڄے تے مولویاں دے اتے سایہ پئے ویندے، ایں نہیں۔ جو ڈھول آلے ݙو کٹھے بابا ڈھول وڄا سڳدے ہن، توجہ ہے، بین آلے وی او وڄا سڳدے ہن، تے مولویاں کوں کوئی تکلیف کائے نہیں تھیندی۔ ایویں سمجھ آئی نا؟ لیکن میں اے پیا آہداں، میں اپݨے ٹائم دے وچ جیویں بھئی جا تو پہلے عرض کیتے، اے آخری، میں عرض پیا کرینا بھی جناب والا، توجہ نال 2 منٹ ہݨ میݙے وݙے قیمتی ہن، سبحان اللہ آکھو چا۔ سبحان اللہ۔ میں آکھے جے اللہ برابر رکھے ہا سبھ کوں، تاں ول اللہ اے نظام نہ بݨاوے۔ اتھاں آلا پڑھے تے لکھ ہے، کعبے آلا پڑھے لکھ ہے۔ توجہ ہے؟ مسجد نبوی آلا پڑھے تے 50 ہزار۔ تے جناب، رسول اللہ دی دعا دا وی ہک دفعہ سبحان اللہ آکھو چا، میں ڳالھ کر، بڑی عظیم ڳالھ آ ڳئی یاد۔ اے منٹ 2 قیمتی ݙیکھو بݨ ڳئے۔ میں جناب عرض کراں، حدیث پاک وچ واضح اے ہے جو ہک نماز مسجد نبوی وچ پڑھے بندہ تے نماز دا ثواب کتنا ہے؟ 50 ہزار۔ لیکن ہک حدیث عرض کریندا پیا، توجہ نال سݨو چا، تے اے آخری۔ جناب توجہ کرو، حضور سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہک ݙینہہ، توجہ نال، حضور نے دعا کیتی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کیتی ہے نا کعبے واسطے، تے اللہ کعبے دے وچ نیکی دا ثواب اتنا رکھ ݙتے، فرمایا جیڑھا ہک نماز پڑھے، کتنی نماز دا ثواب ہے؟ ٻولو چا، لکھ، لکھ، کعبے اچ لکھ نیکی دا ثواب۔ تے جناب، تہاݙے تے میݙے امام الانبیاء، محبوب کبریا، سید الانبیاء، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے دعا دے ہتھ چائے، اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام میݙے جد امجد دعا کیتی ہے کعبے واسطے، تے اللہ تیں اتھ ہک نیکی دے اتے 1 لکھ ثواب ݙتا ہے۔ اللہ، ہݨ میں محمد پیا دعا کرینا اپݨے مدینے واسطے۔ اللہ، جتنا ثواب کعبے آلے کوں ݙتے ہی، اللہ میݙے مدینے آلے کوں ڈبل عطا فرما۔ پتہ لڳا جو مکے اچ 1 لکھ ہے تے مدینے اچ 2 لکھ ہے ثواب۔ تو مارکا پتہ لڳا جو ݙیکھو، ہݨ ہکو ول سبحان اللہ آکھو چا۔ سبحان اللہ۔ میں پہلے آکھے، بندے وی برابر نہیں، نیکی بھی برابر نہیں، نیکی دا ثواب بھی برابر نہیں۔ تے جناب، نبیاں دی دعا بھی برابر نہیں۔ جے ابراہیم علیہ السلام دعا کر تے 1 لکھ دا ثواب ݙیوائی کھڑے، تے حضور دعا کر تے، حضور دی دعا رد نہیں۔ ایں واسطے میں پیا آہداں جو سرکار دعا کر تے 1 لکھ دا 2 لکھ نیکی دا ثواب مدینے اچ نماز پڑھݨ والے۔ جناب والا، عرض ہے، میں جیویں آیت پڑھی ہے کہ رب العالمین دا کرم ہے، بندہ جیویں جیویں، اچھا، اے تاں ہے نا اللہ دا نظام، جو اتنی نیکی کرے تاں اللہ آکھے باحسن، پورا بدلہ ہی ݙیساں اللہ آکھے، لیکن اڳوں فرمایا، باحسن ما کانوا یعملون، میݙا بندہ جیڑھا توں عمل کر تے آئیں، فرمایا، او وی ݙیساں، لیکن جیڑھا کجھ کر تے آئیں، اوں کنوں بہتر میں اللہ ثواب ݙیساں۔ پتہ اے لڳا، قاعدہ کلیہ، جو جتنا بندہ چنڳا ہووے، جتنی چنڳی نیکی کرے، ایں کݙاہیں نہ سمجھے جو جتنی نیکی کریساں اللہ اتنا بدلہ ݙیسی، نہ، بلکہ رب اعلان کر تے ݙس ݙتے، جیڑھے درجے دا بندہ عبادت کرے، او چھوٹا ہے، او وݙا ہے، او دل نال کھڑا کریندے، او بے دل تھی تے کریندے۔ فرمایا نیکی دا بدلہ ݙیساں، لیکن فرمایا برابر نہیں ݙیندا۔ اے میں رب ہووݨ دی شان پیا ݙکھینا، جو جتنی نیکی کر تے آسو، اوں کنوں زیادہ ثواب ݙیساں میں۔ اللہ قبول فرماوے۔ آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب